Goşdarê ma yê ercîyayî û ezîz, Podcast Kurdî ra dem ba şima re. Ma onca bi programê Vengê Ziwanê Şima vera şima de yê. Goşdarê ma yê ezîz, ma na podcasta xwu de heqê qale danê akademîsyen Pinar Yildiz. Pinar Yildiz Unîversîteya Artuklu de manena, derheqê ziwanê ma de xebatan kena. Wa ma re behsê Mehelîyan biker. Mehelîyê ki sey Zazayê Qerecdaxî 300 û 600 texmînen verê cû ameyî, Diyarbekir û Çewlîg ra ameyî, zaf hîkayeyêka balkêş a, hema zî a herêma de nufusêko zaf zêde esto ku xwu ra vanê ma Mehelî yî. Pinar Yildizi derheqê înan de cigêrayîşêko zaf muhîm û hîra kerdo û derheqê înan de kitabêk zî veto. Ma nika wazenê bi fekê ay goşdarîya Mehelîyan bikerê. Mehelî kam î, kamca ra ameyî, çi wext ameyî, xwu senî name kenî û eşîrêka senîn a? Kerem kenê ma goşdarî bikerê. Podcast Kurdkî qisey keno. podcastkurdki.com û heme platformanê podcastan ra şima şenê goşdarîya ma bikerê. Ez do ewro behsê Zazayanê Qerecdaxî bika. Yanî esasê xwu de wexto ku merdim nê Zazayan dano şinasnayîş ya zî o raşt ê wexto xwu danê şinasnayîş, vanê ma Qerecdax ra yê, dewa ma rexta Qerecdax de ya. La ganî ma nê zî vajî, esasê xwu de sey fek wexto merdim bewnîyo Zazakîya înan ra, eleqeyê înan bi fekê Sêwrega çinî yo yanî. Ê xwu ra cîya yê û sey merdimatî û sey eşîr zî esasê xwu de girêdayîşêko ma vaj çî çinî yo yanî Sêwreg ra, la senîn o, sînor yanî derdor, derdormeyê Sêwreg ra vila bî û ê bi xwu zî yanî Sêwreg sey sûk çî danê şinasnayîş, heme çîyê înan uca ser o yo. Nê Kirmancî ki ewro ma do behsê înan biki, nê Zazayê Qerecdaxî, sek na xerîta ra zî asena, yanî tîya ra resmîyetî de dewê înan girêdayê Çinarî, tay zî girêdayê Diyarbekirî û tay zî girêdayê Dêrikê. La ê hanî xo sey Çinar, ma vaj sey Dêrik, sey Diyarbekir nêvînenê, Qerecdax ser o yanî ma vaj şinasnayîşî kenê nê Zazayî wexto xwu danê şinasnayîş. Û nê Zazayî sey yew eşîrêka pîle zî esasê xwu de yew eşîr a. Nameyê eşîrê înan zî Mehelî ya. Yanî sey Mehelî, Mehelîyan yan zî Mehlic xwu name kenê. Na eşîr şeş beran ra werê yena. Tabî no ma vaj çîyê eşîrtî zî gonî ser o. Yanî goreyê înan ê yew pîyê, pîyê înan yew bîyo tarîx de. Herêma Çewlîg ra ameyî. Yanî teqrîbî ney ra 600 serr verî belkî. Yanî ma vaj mabênê 300 û 600 serr de. Yanî nê zî rasterast seba tarîx û nuştekî zaf aver nêşîyo. Ma nêşenî rasterast vajî hanî heman nê tarîxî de amê yan nê tarîxî de amê. Nê tayê texmînkerdiş ra yanî çîyêk ma şî ê dewican ra ma goşdarî kerdo. Û yew belge zî ma reyna behsê nê eşîran, behsê na eşîr beno. Na eşîra Mehelîyan sek mi va yanî, ê bawer kenê ki yew bawe ra ameyî, nameyê kalikê înan, yanî o bawe zî Şawelî bîyo û der û dormeyê Çewlîg ra ameyî Qerecdax. Verê ci zî reyna bawer kenê ki Bexdad ra, dewrê Harûn Reşîdî de, uca ra verê ci tay vanê ameyî Cizîra Botan û uca ra reyna Çewlîg û Çewlîg ra zî ameyî Qerecdax. Nê ewro şeş beran ra pêk yenê, sey eşîra Sefan, Şeynan, Kalayîban, Husikan, Xaltan û Haman. La pêro pîya esasê xwu de wexto pêro pîya bêrê pêser, Mehelî yan Mehlic. Na xerîta de ma vaj ber bi ber dewê înan asenê. Sînor tîya ra yanî, sek mi va yanî, Çinar înan ra hîna tayê dûrî maneno. Ê o der û dormeyê çî bî yanî, Qerecdax ra vila bî. Ê Dêrike zî yanî esasê xwu de o ca ma vac ma tirkî vanê Pirinçlik. Yanî uca ra dest pê keno, esasê xwu de reyna sek tîya ra mesela Wêranşar filan aseno. Resmîyet de her çiqas girêdayê Dêrik bê zî, yanî esasê xwu de reyna sey çî merdim sînorê înan bifikiro. Yanî o der û dormeyê Qerecdax ra vila bî. Bi no şekla, tabî nameyê înan tayê ma rê enteresan ame. Çira nameyê eşîra înan Mehelî yo? Tay mesela ma vac tay berî mîyanê înan ra yan zî ma vac tay keyeyî dima ameyî zeliqîyayî na eşîre ra. Ma vac kurmanc ê, kokê înan kurmanc bîyo, la ameyî mîyanê înan de dîyero ê zî sey Mehelî. A mesela reyna zî mîyanê şarî de o çî esto yanî. Ma ra yê la esasê xo de kokê înan kurmanc o. Yanî ê çî mesela xo vîra nêkenê. Goreyê rîwayetê înan Mehel sek şima zanê erebî, yanî Mehel yanî ca. Wexto ameyî Qerecdax çî ra, Çewlîg ra, o cawo ku ronayo, yanî uca cawo ku reya verên yanî înan uca keyê xo ronawo. Uca ra îşte Mehel bi ê sera name bîyo. Yew çîyo bîn zî tabî a dara ke ma ci ra vanê şabelûyî, dara şabelûyî, ê na dare ra vanê dara mehellî. Yanî mi bi xwu zî mesela reya verîn uca de yanî nameyê a dar eşnawit. Reyna rîwayet kenê ke o cawo ke ê reya verên ameyê, der û dorme pêro darî bîyê. Ewro merdim wexta şino tabî darî nêmendê. Ama mesela yew mêrdek behs kerd wexto ma uca bî. Maya ey ci rê behs kerdo. Yanî nê rê teqrîbî belkî 40 serr filan verî. Vana maya mi vatên ke ma yew dar sera xo eştên yew dara bîn, ma wina wina şîyên yanî ma vac mîyanê çî de. Tabî nika ê darî kor bîyê. Seba ke nê darî ma vac uca zaf zêde yê, ê, yanî a dara ke ma ci ra vanê dara şabelûyî, ê ci ra înan vatên dara mehellî yanî. Uca ra zî yanî tay o prosesê namekerdişî uca ra zî yeno. Wexto merdim şî sey çî zî bewnîyo înan ra, tabî zazakîya înan dewam a, zazakî qisey kenê la wexto ke merdim mesela vîneno, êdî nifşo newe hîna zaf çîyê înan kurmancî ser o yo. Yanî tesîrê kurmancî uca zaf zêde yo. Heta mi sek hela ver va şeş berê, mesela nê şeş beran ra Haman êdî çî bî yanî. Wexto ez şîya dewanê Haman, yanî ê berê Hamanî, uca de mi kes peyda nêkerd ke dimlî qisey biko mi de. Û nê zî yanî wexto ziwanê xwu zî çî kenê, name kenê, ê zî sey Sêwregican dimil vanê, ma dimlî yê, ma dimlî yê. Sey çî zî yanî, ma vaj dewê înan zî yew kurmanc mesela yew rey reyna ma şîbî dewa înan, çî vatî mesela telefonê ci gina piro. Va niha em hatine bölgeda Mehellîyan. Yanî o ma vac o rextê Qerecdaxî sey çî yanî bölgeda Mehellîyan mesela o şekla name ke o tay mi rê enteresan amîbi. Sek mi va reyna ê bawer kenê ke na eşîre eşîrêka gonî ya mesela behs keno tîya Haman ra yew ma rê behs kerdibi ama seba ke êdî ma vac o berê Haman kurmancî qisey kenê, kurmancî tabî vato. Mesela îşte behs keno, behsê Metînan keno, eşîrêk der û dormeyê înan de, vano yanî nê tay çî zî yanî ma vac tena girêdayîşo ke gonî çin yo, ama mesela ê ma vano ana Mehellî olarak ti bigirî, ne macir nav de hene, ne xerb di nav de heyî, ne xurb di nav de heyî, yanî giş koka wî yek e. Xwura ê ke ma vaj tebera bênê zî ê vanê yanî. Vanê ma ra ama ma vaj kokê ci kurmanc o, kalikê ci kurmanc o. Tîya de mesela enteresan tay dewî estê, yanî ê dewî harîta tabî wext seba tay o ma nêşinê pêrin behsê ci bikin. Pêro pîya, yanî nê dewî ke, yanî ê ke ez behs kena, pêro pîya 80 dew mezra yê, nînan ra 74 hebî ê dew mezra, yanî tay sey dew vîyarênê, tay sey mezra filan, ma ê yew hesibnay. 74 hebî ê Mehellîyan ê, ê bînî zî yanî şeş tene zî cîya yê. Nê zî senîn ê, mesela nînan ra ma vac dewa ê Mehellîyan mesela, dewa Erefatî esta, mezraya Belek, Êxlîya, Çinarca, nê mesela kokê înan cîya wo la êdî mîyanê Mehellî de êdî sey eşîr ê zî mîyan de. Çend dewî bînî reyna hetê Çinarî de mesela ma tespît kerdê. Ê zî reyna zaza yê, yanî girêdayê Çinarî yê la ê çî yê mesela, Mehellîyan ra nîyê. Yanî mesela dewa Herbêlî esta, nê çî yanî Sêwreg ra şîyê uca. Reyna mesela tay dewî bînî, yanî panc şeş dewî bînî tîya de estê. Ê zî îşte tayê Nêrib ra amey, tayê Gêl ra amey. Tayê ma vaj yew der û dorme û komplîke o. Yanî tîya de seba mi muhîm tarîx, wexto merdim şino uca, yew hafizaya tarîxî esta şarî mîyan de. Yanî behsa yew çîrok kenê, o çîrok zî belkî sey estanik mîyanê folklorê ma zî zaf vila bîyo. Mi rê o muhîm bî, yanî çira înan Çewlîg ra bar kerdo, amey tîya û îzole yê. Yanî ma vajî zaf nêzdîyê Sêwreg ê la mîyanê Sêwreg zî zaf vila nêbî. Ê behsê yew çî kenê, yanî dewrê Osmanîyan de seba vergî, seba bac, yew zabit şino dew, Şawelî kalikê înan o, hewt lacê ci estê, yew kêna ci esta, vano ti do kêna xo bidê mi. Tayê vanê sek waşto ci de bizewicî, tayê zî tabî hîna kenê sey yew çî bîn, yanî dest eşto ci, hanî çî kerdo. Înan zî îşte laco qiz şîyo, ê zabitî kişto, mecbur mendê ke uca ra vecî. Tabî tayên zî vanê nêwaşto vergî bido mesela. O wext uca ra remayê ameyê xo tîya de nimito. Na versiyonê cîya-cîyayî zî bibê, belkî mesela ma şî çend dewan, na hîkaye mîyanê şarî de hema zî esta. Heta tayê mesela vanê 500 serr o, tayê vanê 600 serr o. Tabî seba ke ma vajî tarîx nuştekî çinî bi, zaf zî merdim peyên de yew xebata akademîk a, ti vanê ya bawerî ya xo ez do senî bîyarê ci. Tîya de ma çî dî? O Noel Yüzbaşı yanlış şaşmam. O Noel o ma vajî dewrê Osmanîyan de yeno nê cayan ra geyreno. O şîyo Qerecdax zî. O uca de rojnuşteyanê Noelî de wexto tabî mi dî ez zaf şaş menda. Yanî hend serr ser ra vîyarto, yew çîyo nuştekî çinî yo. Ê çîyê ke dewijî mi ra vanê, tena ma vajî varyant, varyasyon cîya o. Mesela çî vano Noel, yanî şîyo uca, înan reyde mendo, keyeyê înan de bîyo mêman. Vano nê kurdê zazayê ke Konfederasyonê Milî ra yî, o înan mîyanê Milî de o wext yanî, wexto ke Noel şîyo. Vano verê 40 azan amey, mintiqaya Erzurumî ra koç kerdo, amey tîya. Tabî o wext hanî ew Erzurum, Çapakçur filan, tayê sey sancak hanî pîya yê. Coka o zî tepişeno yanî. Ê riz ramenê û bi awa ke Qerecdaxî ra yena rizê xo aw danê, nêmeyê înan ra zafêr hamnanê şinê kaşanê rojhilatê Qerecdaxî, nê hîrê dewê înan binê Diyarbekir de yê. Hema zî xo ra o çî yanî nîm koçerê. Ê Zazayîk uca yê. Noel tabî çî keno, yanî dewam zî keno, malumatan dano mesela. Ez wazena tayê ê çîyê Noelî ra zî biwanê, raşta zî seba ma zî zaf çî bî yanî, o çîyo ke ma vajî barê ma şenik kerd. Noel wexto ke şino uca, serekê eşîr o wext nameyê Abdulkerîmî de yew mêrdek o. O mêrdek xo ra tîya de o bi xo vano. Yanî vano kalikanê mi 40 azî verî yanî ameyî tîya. Ya ma goreyê tarîx îşte tay hesab vet, sek mi va yanî mabênê 300 û 600 serrî de yew çîyo dewam keno mesela. Nê serekê eşîrî o wext yanî Abdulkerîm bi xo Noelî rî vatê, Noelî nuşto. Vano ke verê 40 azan wexto ke kalikanê min ê verînan ra Şawelî. Ya no mesela wexto mi dî mi rê zaf yanî Şawelî o vano, aynî çî ti şina şar zî to rê çî vano. Ya kalikê ma vano Şawelî bîyo. Şawelî weş bi. Ma sey mitowrî ameyîme şinasnayîş. Yanî mitowrî ra qestê ci mitewellîyêk ewro Çewlîg de yê. Xora wexto ti înan zî qisey kenê, şarêk zî a hafiza esta yanî. Mesela vanê yanî êk zanenê, êk emrê înan pîl ê, vanê ma Çewlîg de mitewellîyan ra yê. Mi tay mitewellîyan de zî qisey kerd. Çîyê înan esta. Yanî zaf nêzdî nîyê la ma vaj bi telefon qisey kenê. Wina yew eleqeyê înan esto. Şinasnayîş o no Abdulkerîm dewam keno, yanî Noelî rê vato. Nêzdîyê Erzurum de herêmêka sey Çapakçur yena şinasnayîş zî ciwîyayne. Rojêk efserêko, yanî zabitêko tirk bi çend eskeran ra seba girewtişê bacê mêşneyan ame û şan de serekê eşîrî ra va, wa o a şew kênaya xo bişawo çadira ey. Kalikê min o verên Şawelî nîşankerdeyê a kênek o. Mesela mehelî vanê ke Şawelî o wext pîr bîyo, a kêneka zabitî ci ra waşta, kênaya a bîya, hewt zî lacê ci bî, no yew çîyo bîn vano yanî, hanî varyasyon têne cîya wo, ama name, ma vaj hîkaye sey pê ya yanî. Tîya de mesela vano Şawelî nîşankerdeyê kênek o, seba ke namusê nîşan çîya xo yanî, ma vaj cinîya xo bisevekno, tabî. Kênek bi, dima ame serekî ra va, ti nê meseleyê mi rê verde. Şawelî vato yanî serekê çî ra. Ez zana ez senî namusê ma seveknena, muhafaza kena. O wext Şawelî merdimêko hend ciwan bîyo ke hema rîyê ey de mûyê nêvejîyayê. Ey sey yew kêna xo têbest û serekê xo ra va, wa tirkî rê xeber bişawo ke waştişê ey do qebul bibo. La ganî o eskeranê xo dûrî fîno ke ê nêbê şahîdê nê şermê mi. Şawelî ci ra wina vano. Efser nay qebul keno zabit û wexto ke eskerî dûrî fînîyay, Şawelî şino xeyma, yanî çadira ey û ey kişeno. Eynî şew eşîra înan heywananê xo bar kena, û şinê cayê înanê nikayînan de, herêma Qerejdaxî de, êdî uca ra vejînê. Tabî sek mi va, yanî varyantê hema derg û dila ê ke ma vac îxtîyaranê înan ma rê vatê, hema hema aynî çî ya. Heta tabî ê çî zî kenê, yanî wexto ma uca ra ameyê, çîyê ma bî, îşte yew parolaya ma bî, ma seba xo yew bînan vindî nêkê hewt bira ya, ê wina bawer kenê, îşte yew bira şûna, şûna. Kam ke ame a parola va, o ma ra wo filan, hanî şeva reş, şuva reş, berx li ber, yanî yew çîyo wina. O zî badê mi çî kerd ke mîyanê şarî de yanî o hafizaya kolektîf esta, sek mi va, yanî tarîx ma çî ra vet, nê çend sey serrî yo amey nê derdormeyê Qerejdaxî, o çîyo ke Noel bi xo vano, yanî o wext înan mi ra vato ke 40 azî, o wext ra tîya zî ma vaj hîrê azî ravîyero. Û yew varyant zî, yew dewij wexto ke behsê na mesela ke, mesela vano ke wexto ke nê hewt birayê herêma Çewlîge de bî, Delîbaş bibi. Delîbaş zê komutanêk bi, na rê hewt bira yo yew way de cî bî dewam keno. No çîyo ke o vano Delîbaş, yanî o çîyo ke Osmanîyan de Delîlbaşî. Yanî Delîlbaşî zî reyna o gruba, yanî yew gruba ordî Osmanîyan mîyan de. O ma vac rutbeyê ci, ma vac yüzbaşı. Wexto merdim tarîxê Osmanîyan ra ewnîyeno, reyna no Delîlbaş, Delîlbaşî yanî. O çî, o rutbe mabênê peynîya seserra hewtêsin ra heta serra 1829, yanî o sîstemê Delîlbaşî esto. Yanî bi mi o zî tesaduf nîyo ke mesela mêrdek uca de zabit ra vano ke Delîbaş. Îhtîmalo pîl hanî Delîlbaşî nêşaw çî biko. O Delîlbaşî êdî sey Delîbaş uca mendo. Yanî ê ra zî merdim fam keno ke ma vac peynîya seserra hewtêsin û destpêkê seserra heştêsin, peynîya seserra hewtêsin ra heta ma vac serra 1829 de o sîstem bîyo, yanî ordî Osmanîyan de. O demek o zabîto ke amew zî ya ê tarîxî mîyan de. Tabî raste rast ma nêşênê çî vacê. Podcast Kurdkî qisey keno. podcastkurdki.com û heme platformanê podcastan ra şima şenê goşdarîya ma bikerê.